จะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต วัดพระธาตุดอยน้อยพันปี รสดีแคนตาลูปลำไย กว่างชนชื่อลือไกล กลองใหญ่สืบสานประเพณี ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า ตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย ตี้ได้เปิดวิทยุฟังรายการกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจอง อยู่ ณ ขณะนี้ เถิงเวลาบ่าย 3 โมงมาแล้ว ก็หมุนคลื่นเปิดฟังรายการสาระธรรมยามแลงยามบ่าย วันนี้ก็ดำเนินรายการบริหารเวลา โดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นนะ ต๋ามรายการต๋ามปกติก็จะเป๋นรายการของอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประธานคลื่นสีขาวเฮาเนาะ เปิ้นจะมาจัดรายการ แต่เนื่องจากวันนี้เปิ้นติดศาสนกิจเน่อ ก็บ่สามารถตี้จะมาออกรายการหื้อต้านผู้ฟังได้ ก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อกับตุ๊ลุงบริหารเวลาไปกำเน่อ อี้นะ ตุ๊ลุงก็มา เข้ารายการ เถิงเวลาก็มาเข้ารายการเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก่อนอื่นก็ขอบคุณตังคลื่นบุญแห่งสถานีวิทยุแต่ละคลื่น ในเครือข่ายตี้เปิดฮับสัญญาณรายการธรรมะส่งเวลาตั้งแต่ 15 เถิง 17 นาฬิกา คือว่าบ่าย 3 โมงเถิง 5 โมง ดังต่อไปนี้เน่อ ขอบคุณ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเน่อ FM 8.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ FM 88.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน่อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิต จังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ อันนี้ก็เป๋นรายนามของสถานีคลื่นบุญ แต่ละคลื่น แต่ละคลื่น ตี้เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณ เกาะก้องสัญญาณ นำเอารายการของครูบาอาจ๋ารย์กู้ต๋นกู้องค์เนาะ ไปออกสถานีของเปิ้น แล้วก็แผ่ผายกระจายเสียงไปหื้อต้านผู้ฟัง ตี้อยู่กั๋นตังบ้านตังจอง หื้อได้ฮับได้ฟังกั๋นไป ตามตี้เปิ้นฮับได้เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับวันนี้ก็จะเป๋นวันปุ๊ดนะ วันปุ๊ดตี้ 10 เนาะ วันเนี้ย วันปุ๊ดตี้ 10 มิถุนายน พุทธศัก ราช 2569 มานี่แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มา วันเวลาก็มาล่วงเลยผ่านไปโวยเนาะ เวลาโวย ค่ำโวยอีกอะ ในเวลานี้ก็บรรยากาศตี้บนพระธาตุดอยน้อยก็สีว่าบดไว้นะ สีว่าบดไว้เนาะ เอาละ ต่อไปบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวล่ำเวลา ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเตสนานี่ เป๋นธรรมครอบครัวอบอุ่นเนาะ เอามาแสดงหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นไป จะได้บรรยายตั้งแต่ อัฏฐบาลีเป๋นต้นไปเนาะ ฟังไปเยียะก๋านไปเนาะโยมเนาะ จัตตาริมานิ คหปติ สุขานิ อธิคมนียานิ คิหินา กามโภคินา กาเลนะ กาลัง ส มเยนะ สมยัง อุปาทายะ กตมานิ จัตตาริ อัตถิสุขัง โภคสุขัง อนณสุขัง อนวัชชสุขันติ คาถาบาลีเปิ้นนะ ก็ ณ บัดนี้เนาะ ต๋นตั๋วแห่งตุ๊ลุงก็จักได้แสดงพระธรรมเตสนา พรรณนาเถิงสัตถุธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมา พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เปื้อว่าจักเป๋นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูน กุศลบุญญาราศีแก่ต้านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย ผู้ตี้ขวนขวายเนาะ ใฝ่ในก๋านกระทำกาละกุศลความดี ก็เป๋นอันก๋านว่าสร้างฐานในตางคุณธรรมและจริยธรรม สัมมาปฏิบัติต๋ามสมควรแก่กาลเวลาเนาะ ต้านสาธุชนตังหลาย ก๋านตี้เฮาได้เกิดมานั้น ก็ยังเป๋นปุถุชน ปุถุชนยังหนาแน่นด้วยกิเลสอยู่นะเนาะ ก็ ต้องพยายามเสาะแสวงหาสิ่งตี้ดีตี้สุดแก่ต๋นเอง มุ่งผลก็คือความสุขต๋ามโลกิยวิสัย โดยต้องยังกิจบ้านนะ ยังกิจบ้านก๋านเฮือน หื้อเป๋นไป ต๋ามปกติ อันความสุขอันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยเหตุภายใน แล้วก็ปัจจัยภายนอก เปิ้นว่านะ อันประกอบกั๋นทั้งสองประก๋านเนาะ พระบรมศาสดาจารย์ตรัสสอนพุทธบริษัท โดยสมควรแก่สภาวะนะ แก่ภาวะแห่งบุคคลนั้นๆ ในตี้ทุกสถาน ในตี้นี้ได้ทรงแสดงความสุขอันเกิดจากปัจจัยภายนอก ตี้ต้าน อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐี เปิ้นว่าอนาถปิณฑิกะคฤหบดีนี่ ผู้ตี้เป๋นมหาเศรษฐีในกรุงสาวัตถี แห่งแคว้นโกศล โดยพระพุทธนิพนธ์ตี้ได้อัญเจิญมา เป๋นนิกเขปบทเบื้องต้นนั้นว่า จัตตาริมานิ คหปติ สุขานิ อธิคมนียานิ คิหินา กามโภคินา เป๋นอาทิเนาะ อันนี้เป๋นคาถาบทแรกเนาะ เปิ้นก็จะแปลเนาะ แปลความว่า ดูก่อนคหบดี ความสุขตังหลายอันคฤหัสถ์ชนผู้ต้องกิน ต้องใช้ สิ่งที่ต้องจิตเจริญใจ จะพึงประสบ โดยกำหนดตลอดกาล ตลอดสมัย มีอยู่สี่ประการเด้อ มีอยู่สี่ประการดังต่อไปนี้ คือหนึ่งนี่ อัตถิสุขัง สอง โภคสุขัง สาม อนณสุขัง นี่มีสามอย่าง สี่กะ สี่ อนวัชชสุขัง นี่มีสี่อย่าง เปิ้นจะอธิบายเป๋นข้อเป๋นข้อไปเนอะ ศรัทธา เอา ข้อที่หนึ่ง ข้อแรก อัตถิสุขัง นี่เปิ้นแปลว่าความสุข ความสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ นี่ มีทรัพย์สินนะ มีความสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ สอง โภคสุขัง สุข ความสุขเกิดแต่การใช้จ่ายทรัพย์แถมแล้ว สาม อนณสุข อนณสุขัง คือสุข ความสุขเกิดแต่ความมีหนี้ บ่เป็นหนี้เป็นสินไผ สี่ อนวัชชสุขัง ความสุขเกิดแต่การประกอบการงานอันปราศจากโทษดังนี้ นี่ เปิ้นก็ว่า องค์สมเด็จพระชินสีห์ ได้ทรงอธิบายขยายเนื้อความดังต่อไปนี้ว่า กุลบุตร ผู้มีโภ คทรัพย์ ซึ่งหามาได้โดยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมมาโดยกำลังแขน ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ เป็นทรัพย์ที่ชอบธรรมแล้ว ได้มาโดยธรรม ย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่า เฮา มีโภคทรัพย์ ซึ่งหามาได้โดยความขยันหมั่นเพียร หนึ่ง เน่อ เมื่อเฮาได้มาแล้วใช้สอยทรัพย์ ก็ย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่า เฮาย่อมได้ใช้สอย ได้ใช้สอยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยทรัพย์ที่หามาได้โดยความขยันหมั่นเพียร เป็นต้น หนึ่ง แหมข้อนะ เมื่อว่าเขาบ่มีหนี้ติดตัวแล้วก็ย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่า เฮาบ่ได้กู้หนี้ยืมสินว่าน้อยหรือว่านัก ของไผๆ มา หนึ่ง นี่ แหมข้อแล้วนะ แล้วก็เมื่อว่าอริยสาวกประกอบการงานทางกายบ่มีโท ษ ประกอบการงานในทางวาจาบ่มีโทษ และประกอบการงานในทาง ก็บ่มีโทษ นั้นก็ย่อมได้รับความสุขโสมนัสว่า เฮาประกอบการงานในทางกายวาจาและก็ใจบ่มีโทษดังนี้เด้อ พระพุทธภาษิตนี้ นะ ข้อนี้นะ มีปัจจัยอันเป็นเหตุเกิดแห่งความสุขสองประการเด้อ คือหยัง คือความสุขเกิดแต่ความกระทำ เนี่ย การกระทำ ความสุขเกิดแต่การกระทำ หนึ่ง ความสุข เกิดแต่การไม่กระทำ หนึ่ง เนี่ย ตึงสองอย่าง ตึงสองประการนี่นะ ความสุขเกิดจากความมีทรัพย์ มีทรัพย์สินเงินทองอะนะ กับความสุขเกิดแต่การใช้จ่ายทรัพย์ จัดว่าเป็นความสุขเกิดจากการกระทำ ความสุขเกิดแต่ ความไม่เป็นหนี้ เนี่ย ความมีหนี้มีสิน และก็ความสุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษ จัดเป็นความสุขเกิดจากการกระทำ มีอรรถาธิบายโดยลำดับดังต่อไปนี้เด้อ อัตถิสุขนี่ อัตถิสุข อัตถิสุขนี่นะ เปิ้นเป็น ถ ถุง นี่เนาะ อัตถิสุข สุขเกิดแต่การความมี แปลว่าสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ เปิ้นก็อธิบายว่า คำว่าทรัพย์นี่นะ โดยทั่วไปท่านหมายถึง สังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่บ่ได้หนึ่ง เนี่ย ทั้งสองอย่างนี่นะ ย่อมหมายถึงทั้งสิ่งที่มีวิญญาณ สิ่งที่เรียกว่าสวิญญาณกทรัพย์นะ สวิญญาณกทรัพย์ และสิ่งที่บ่มีวิญญาณ ซึ่งเรียกว่าอวิญญาณกทรัพย์ เปิ้นว่าอี้นะ ทรัพย์นั้นเปิ้นกล่าวโดยใจความมีสองประการแถมแล้วลง ทรัพย์มีกล่าวแล้วมีสองประการคือ โภคทรัพย์ได้แก่ของกินเฮานี่กะ โภคทรัพย์นี่แหละ โภคทรัพย์นี่ได้แก่ของกินของใช้ อันเป็นทรัพย์โดยตรงประการหนึ่งนะ ธนทรัพย์กะนี่ ธนทรัพย์ก็สตางค์เฮาเนี่ยเนาะ ธนบัตรเนี่ย ธนทรัพย์ก็ได้แก่วัตถุปัจจัยเฮาเนี่ย สิ่งที่สำหรับที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งของอื่นๆ เนี่ย กันมีธนทรัพย์ก็มีหลวงพ่อแว่นนี่ก็บ่ได้ยากเด้อ แม่กาแป้มๆ มาไหนก็ได้เด้อ มีสตางค์นี่ ธนทรัพย์มีอะ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่อ้อม นะ โดยอ้อมประการหนึ่งนะ โดยเฉพาะในที่นี้ หมายถึงนะ ท่านหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง เข้าของเครื่องใช้ ของกินเครื่องใช้ทั้งหมดอะ เป็นปัจจัยแห่งการดำรงชีวิต และก็ปัจจัยสำหรับแลกเปลี่ยนทรัพย์สินอันอื่นดัง ที่ได้แสดงมา นี่ อันนี้นะ ธนทรัพย์อย่างนี้นะ แล้วก็เมื่อผู้ใดมีทรัพย์สินดังกล่าวแล้ว แม้ยังได้นำออกมาใช้จ่ายใช้สอย ก็ย่อมได้รับความอุ่นใจว่า ทรัพย์ของเฮามีอยู่เนอะ เงินเฮาฝากไว้ธนาคาร 8,000 กา 10,000 กาไอ้น่ะ แล้วก็เพราะว่าทรัพย์นั้นย่อมเป็นเครื่องปลื้มใจ นี่ กึ๊ดมาแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจเนี่ยกะ ก่อหื้อเกิดความสุขโสมนัสเนอะ เชิดชูฐานะของบุคคลหื้อสูงขึ้นกว่าเดิมนะ ทำหื้อเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั้งหลายเนี่ย ไปตางใดเปิ้นก็ฮ้องป้อเล้ง ป้อเล้ง แม่เล้ง แม่เล้ง เอ้ยเนาะ โอ้ ป๋า ป๋าน่ะ เฮีย เฮีย เอ้ยน่ะ เฮียตี๋ เอ้ย เปิ้นฮ้องเป็นเจ้าสัว ผู้มีทรัพย์ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ไร้ ญาติมิตร ไม่ไร้ญาติขาดมิตรก็แต๊กะเนาะ การมีทรัพย์สินเงินทองนะ ไปตางใดเปิ้นก็มีเงินเปิ้นฮ้องว่า มีทองเปิ้นฮ้อง เปิ้นว่าอย่างเงี้ย ดังสุภาษิตพังเพยตี้เปิ้นเรียกว่า มีเงินเขาก็นับว่าน้อง มีทองเขาก็นับว่าพี่ เอ้ยเนาะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ยามเมื่อจนเงินจนทองปี้น้องก็บ่มีดังนี้เนอะ ย่อมหมายความว่า เมื่อเฮามีเงินมีคำ มีเงินมีทองแล้ว ย่อมมีคนนับหน้าถือต๋า เป็นญาติเป็นมิตรโด เป็นญาติสนิทมิตรสหาย ลูกหลานเต้ากับบริวารญาติมิตรมาห้อมมาล้อมมาลุม เนี่ย ถ้าบ่มีหรอกนะ ถ้าบ่มีเงินบ่มีทองแล้ว แม้แต่ญาติของตนก็บ่อาจเหินห่าง ก็บ่อาจมาผ่อมากอยนะ มีเก้าป้าสิบป้า เอ้ยเนาะ ยามมีเงินมีคำ มีเก้าป้าสิบป้า ถ้าเฮามีเงินมีคำมีป้าคนเดียวก็บ่เหลียวมาผ่อเฮาอ่ะ มันสุภาษิตนี่ใจ๊ได้ ถึงจะอู้ปราศรัยอย่างใดก็ต๋าม แต่ก็เฮามีทรัพย์สินเงินทองนะ จะอู้จ๋าปราศรัยอย่างใดก็ไร้ผลเนอะ อู้ไปก็ไร้บ่อยนะกะ ก็บอกว่าบ่ได้รับความยกย่องยินดีเลย นี่ สมดังกำพังเพยของคนไทยว่า มีเงินมีทองอู้จ๋าได้ เพราะว่า มีเงินมีทองอู้จ๋าได้ มีไม้ ไร่ปลูกเฮือนงาม แน่เนาะ ดังนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นว่าถ้ามีทรัพย์ ก็เต้ากับมีแก้วสารพัดนึก เออ แต๊กะเนาะ มีแก้วสารพัดนึกนะ เฮามีเงิน เงินก็บ่ถิ้งเฮา คนก็บ่ถิ้งเฮา จ้างเฮา คันเฮามีเงินนี่ก็เหมือนกับเก๊าไม้ลำไยที่มันเฒ่า เพียงแต่เขาเอาสะตีนมาแตะแต๊เนาะ มีเงินมีคำแล้ว โอ้ มันสบาย ปินยินอุ่น เฮาจะไปโฮงยาก็ จะไปลามมา จะไปโฮงยาเอกชนนะ อย่าดูได้หมด ส่วนว่าอันพึงพอใจ อย่างเช่น เฮามีลาภยศสรรเสริญสุข สมบัติบริวารก็ไหลหลั่งทางมาเด้อ การมีแก้วสารพัดนี่นะ สมบัติบริวารก็ไหลหลั่งทางมาเนาะ แม้บุคคลผู้ที่มีอำนาจก็ตามเถอะนะ มีความลำบากยากจนก็จะต้องมา และต้องการทรัพย์ก็ยอมอ่อนน้อม คำนับถ่อมตนลงมาปินมิตรหรือว่าปินบริวารเฮา เนี่ย ทรัพย์จึงได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบันดาลให้บุคคลเป็นไป ได้ต่างๆ ด้วยประการฉะนี้ นี่ ศรัทธาเอ่ย มีเงินมีทองนี่เก็บเม็ดไว้นะ ศรัทธาญาติโยม คันเฮามีเนี่ย โอ้ย แป๋งหน้าน้อยตาน้อย ปากมองท้องแห้ง หันเปิ้นกินหยังก็ใค่อยากแต๊เน้อ ก็ย่ำซื้อตัวเอ้ย ก็มีสตางค์ โอ้ย เปิ้นมาขายไฟอ่ะ โธ่ มันนี่มาเทียนลำเนี่ยนะ เออ ก็บ่ได้ซื้ออ่ะ เขาย่ำซื้อมาตานพอ ต่อไป โภคสุข นี่ ความสุขเกิดแต่การใช้จ่ายทรัพย์นั้น มีอธิบายว่า เมื่อว่าบุคคลแสวงหาทรัพย์ได้แล้ว ศรัทธา ก็จะต้องฮู้จักเก็บฮักษาเม็ดไว้เน้อ อย่าบ่ใจ๊สาย อย่าบ่ใจ๊จ่ายในทางที่บ่ถูกต้อง หื้อใจ๊จ่ายในทางที่ถูกที่ควร มิฉะนั้น นี่ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็จะพลันเสื่อมสูญ ไปอย่างยืนนานนะ พระบรมศาสดาจารย์ทรงแสดงวิธีการใจ๊จ่ายทรัพย์นะ หื้อเกิดสุขไว้ในปัญจกนิบาต อังคุตตรนิกายว่า เมื่อว่าแสวงหาทรัพย์ได้มาโดยชอบแล้ว พึงเลี้ยงตนเอง และก็บิดามารดา ภรรยา บ่าวไพร่ เป็นสุขเน้อ เลี้ยงเปื้อนเลี้ยงฝูงหื้อเป็นสุข บำบัดอันตรายซึ่งเกิดแต่เหตุต่างๆ ทำญาติพลีพ่องเอ้ยนะ คือสงเคราะห์ญาติ ทำอติถิพลี คือต้อนรับแขก ทำเปตพลี ก็คือทำบุญอุทิศหื้อผู้ต๋าย ญาติๆ ของเฮาเนี่ย ทำราชพลี ก็คือถวายเป๋นของหลวง เสียภาษีอากรอย่างอี้เป๋นต้นเน้อ ทำเตวดาพลี ก็คือทำบุญอุทิศหื้อกับเทพเจ้า ต๋ามประเพณีนิยม และก็บริจาคตานหื้อสมณพราหมณ์ผู้ที่ประพฤติชอบดังนี้นะ สรุปความว่า เมื่อมีทรัพย์แล้ว ควรที่จะ ใจ๊จ่ายออกบำเพ็ญนะ ควรใจ๊จ่ายออกบำเพ็ญประโยชน์ตน และประโยชน์ต้านต๋ามสมควร บ่ใจ้เก็บงำนะ บ่ใจ้ว่าเก็บงำสะสมไว้โดยที่บ่ใจ๊บ่จ่าย บ่ใจ๊บ่จ่ายใน ไปใจ๊ไปจ่ายมาตางผิดปู้นเนี่ยนะ เมื่อบุคคลแสวงหาทรัพย์ได้มาแล้ว ความขยันหมั่นเพียร หรือว่าโดยประการ ซึ่งนับว่าถูกต้องต๋ามทำนองคลองธรรมแล้ว และก็ใจ๊จ่าย ในทางที่ถูกดังกล่าวแล้ว ย่อมมีความสุขโสมนัสว่า โอ้ เฮานี่ก็ได้ใจ๊จ่ายทรัพย์ไปดีแล้ว เพราะฉะนั้นการใจ๊จ่ายทรัพย์นี่ ศรัทธาญาติโยม จึงจัดว่าเป๋นเหตุแห่งความสุขของคฤ หัสถ์ประการหนึ่ง นี่ อันนี้แหม ต่อไปมีแถมบทบาทมาเล่น อนณสุข นี่ อนณสุข นี่แปลว่าหยัง ความสุขเกิดแต่ความบ่ปินหนี้ โอ้ การปินหนี้นี่ ไผมันปินหนี้นี่ มันฮู้นะ ตุ๊ลุงมันเกยปินมาแล้ว อิณาทานัง ทุกขัง โล อันกู้หนี้ยืมสินมานี่ ปินทุกข์ในโลก อันหนี้สินนั่นนะ มันขี้ดอก มันออกติ๊กๆ อะ ฝนตกมาก็ออก แดดออกมาก็ออก เนี่ย เป็นจี้ดู อธิบายว่า ตามปกติคนเฮาเมื่อเกิดมาแล้ว ก็มาแต่โตเปล่า มาแต่โตเปล่า แบมือมาเนาะ บ่มีทรัพย์สมบัติติดโตมาเลย แล้วก็บ่มีหนี้ บ่มีสินติดตัวมาเช่นเดียวกัน ต่อเมื่อว่าใหญ่โตภายหลัง ถ้าบ่มีความอุตสาหะบากบั่นทำการทำงาน แม้ได้รับความยากจนนะ แม้แต่ว่าได้รับความยากจน ก็นับว่าปอ เสมอโต ปอเสมอโต แต่ถ้าจนนะ แต่ถ้าจนแล้วก็ยังบ่เจียมโตหรอก กลับไปกู้หนี้ยืมสินมาใจ๊มาจ่ายนะเนาะ แปะมาบ่า มึงคำ คิงมีสตางค์บ่า ยืมปันเอาเลยอะ กันว่า 7 วันนะบ่า ก็ใกล้ 7 วันมันก็ไปยืม มา มา คิงมีตังค์บ่า ปันนะบ่า เอาหั่งมา มาปกหั่งคำแล้ว ห่อนในปกหั่นเนี่ยเนาะ ก็นับว่าขาดทุนแท้เหมาะ อย่าศรัทธา เป็นการเพิ่มพูนทุกข์ เป็นการเพิ่มพูนทุกข์ใจ ขึ้นมาแถมอย่างหนึ่งเด้อ คือมีความทุกข์เพราะว่าความยากจน ความยากจนแล้วยังมีความทุกข์เพราะว่าเกิดจากปินหนี้ปินสินเปิ้นแหม เนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าเปิ้นตรัสแสดงทุกข์ ซึ่งเกิดจากความเป็นหนี้ ไว้นัยยะแห่งพุทธภาษิตว่า อนาทานัง อิณาทานัง สูมาเต๊อะ อิณาทานัง ทุกขัง โลเก นี่ ความกู้หนี้ยืมสินปินทุกข์ในโลกดังนี้ นี่ เมื่อว่าผู้มีปัญญาทราบชัดเจนอย่างนี้แล้ว ความว่าปินหนี้ทุกข์มาหื้อ ความปินหนี้ปินสินเนี่ยปินทุกข์มาหื้อ ตรงกันข้ามความไม่มีหนี้นำสุขมาให้ดังนี้แล้วนะ ถ้าว่าเฮาปินคนบริสุทธิ์ บ่มีหนี้ บ่มีสินติดโตมา บ่ควรก่อหนี้ก่อสินเนอะ บ่กู้หนี้ยืมสินไผมา มันมีขึ้น พยายามนะ ควรพยายามหลีกเลี่ยงเสียให้ห่างไกล เพราะว่าถึงแม้จะบกพร่องในความปินอยู่บางอย่างเนี่ยนะเนาะ โอ้ สู้เปิ้นมีเพราะรถยนต์บ่ได้ เฮามี บ่ได้ ไอ้นะ เอาไปกู้ ธ.ก.ส. มาปะ อย่างนี่ก็เฮามีได้แล้ว รถยนต์น่ะ เปิ้นเลยบ่เด้อยังขอขี่ด้วยเปิ้นน่ะ เช่น ขาดเครื่องใจ๊เครื่องสอยนะเนาะ เช่น ขาดเครื่องกินของใจ๊ ก็ขวนขวายขยันหมั่นเพียรเสาะหามา แสวงหาทรัพย์มาใจ๊จ่ายตามสมควรแก่ความสามารถนะ ถ้ามีหนี้สินอยู่แล้วก็ควรจัดการชำระให้เนอะ ชำระหนี้สินเด้ ให้มันหมดสิ้นไป แต่ไปดองหนี้ เปิ้นว่าดองหนี้ เปิ้นว่านะ ก่อนตุ๊ลุงนี่เคยยืมพระตุ๊เจ้าไทยเนาะ ผมขอยืมสตางค์ ยืมอาจารย์สัก 500 นะ เดือนหนึ่งนะเนี่ย มันถึงเดือน สัก 20 วันนี่ก็บ่หื้อละ บ่ดองหนี้เนาะ เมื่อบุคคลกระทำดังนี้แสดงมานี่นะ ก็จะได้ความสุขโสมนัสว่า แม้แต่ว่าเฮา ก็มีสมบัติทรัพย์สินเงินทองมากมายเต้าใดก็ตาม แต่เฮาก็บ่ได้ปินหนี้ปินสินผู้ใดดังนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ศรัทธาญาติโยม ความบ่มีหนี้นี่จัดว่าเป็นเหตุแห่งความสุขของคฤหัสถ์ประการหนึ่ง นี่ ต่อไปแหมบทหนึ่งบทว่า อนวัชชสุข นี่ แปลว่า อนวัชชสุข ความสุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษเนี่ย ไปทำการทำงานที่ปราศจากโทษนั้น ก็ มีอธิบายว่า การงานนั้นท่านแบ่งเป็นสามประการเนอะ คือการงานที่ถูกต้อง คือการงานที่ต้องทำด้วยกาย เรียกว่ากายกรรมหนึ่ง กายกรรมหนึ่งละนะ แล้วก็การงานที่ทำด้วยวาจา เรียกว่าวจีกรรมหนึ่ง แล้วก็การงานที่ต้องทำด้วยใจ ก็เรียกว่ามโนกรรมหนึ่ง ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็โดยการประกอบการงานทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจ อันผาศจากโทษโดยประการทั้งปวง นี่ การงานที่จะต้องทำโดยกายนั้น บ่มีโทษนะ บ่มีโทษนั้น ได้แก่สัง ธุรกิจเนี่ย ธุรกิจ มีกสิกรรม การทำไฮ่ทำนา เอียกะ ทำสวน โครักขกรรม ก็คือการรับจ้างเลี้ยงโค กระบือรักขกรรม คือการฮับจ้างเลี้ยงควาย แล้วก็อุตสาหกรรมเนาะ ก็การประกอบการทำเหมืองแร่ การอุตสาหกรรมในเหมืองแร่เนอะ การประกอบการทอผ้านี่ ตลอดจนเสริมสร้างผลิตภัณฑ์อันจะพึงได้จากทรัพยากรนะ จากทรัพยากรธรรมชาติ และก็พาณิชยกรรม การค้าการขายเป็นต้น นะ จะพึงระวัง อย่าไปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน แม้การใดๆก็ตามเลย ก็ควรที่จะนึกถึงโทษจะพึงเกิดขึ้นโดยทางตรงและทางอ้อมนะ การกระทำ นะ การกระทำบางอย่างเนี่ยบ่มีโทษในทันทีนะ แต่อาจมีโทษในโอกาสหน้า หรือบ่มีโทษแก่ตน ก็อาจจะโทษแก่คนอื่นก็ได้ หรือว่ามีโทษบ้านเมือง นี่ การ งานเช่นนี้บ่ควรประกอบ เช่น การกินนะ แปลว่าการ เช่น การหากินโดยเป็นนายหน้า ฮะ นายหน้าซื้อที่ดินแก่คนต่างด้าวท้าวต่างแดน ที่เปิ้นจะมาเอาที่ดินของเฮา อย่างนี้เป็นต้น ถึงแม้ว่าจะได้ผลกำไรอย่างงามก็ตาม ก็บ่ควรประกอบ ดังนี้เป็นตัวอย่าง นี่ แล้วก็การงานที่จะต้องทำโดยวาจา โดยปากเฮาเนี่ยนะ วจีกรรมปากนะ ที่บ่มีโทษนั่นนะ เช่น การงานที่เกี่ยวกับโดยการชี้แจง แถลงไขต่างๆ การแถลงและก็การรับรอง เป็นต้น นี่ ก็ต้องประกอบด้วย ศีล ประกอบศีล ทางวาจาบ่เป็นไปตามเบียดเบียนตนและผู้อื่น จึงเป็นการทำงานที่ควรทำ นี่ การสนทนาปราศรัยก็ดี การปรับความเข้าใจกันก็ดี การทำสัญญาตกลงกันก็ดี การดำเนินงานทางทูต หรือตัวแทนก็ดี ย่อมมีผลเป็นอันมาก สมด้วยกำว่า ปากเป็นเอก ดังนี้เป็นต้น การงานที่ต้องทำโดยใจเนาะ ที่บ่มีโทษนั้นก็ได้มีอยู่มากมาย เช่น การใช้ความครุ่นคิด คิดค้นหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ คิดปลดเปลื้องความสะดวก คิดค้นหาความเป็นจริงในสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกเหล่านี้เป็นต้นนะ เมื่อว่าเป็นไปโดยบ่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นแล้ว นับว่าเป็นการงานทางใจ ที่ไม่มีโทษนะ ก็ควรประกอบด้วยส่วนเดียวนะ เมื่อกล่าวโดยเฉพาะในทางธรรมแล้ว กายกรรม แล้วก็คือการงานกระทำ การทำก็ต้องทำด้วยกาย บ่มีโตษ แล้วก็ท่านจำแนกเป็นสามอย่าง ทำแล้วคือหยัง บ่ฆ่าสัตว์หนึ่ง บ่ลักทรัพย์หนึ่ง บ่คบชู้นอกใจซึ่งกันและกันหนึ่ง นี่มีสามอย่างเนอะ วจีกรรมเหรอ กรรมปากเฮาเนี่ยนะ วจีกรรม ก็การงานที่ทำก็จะต้องทำโดยวาจา บ่มีโตษ ท่านจำแนกไว้เป็นสี่ ทำแล้วสี่อย่างก็คือ ไม่พูด บ่จุล่ายเปิ้นตกเบ็ดเสียของ ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดปดหนึ่ง ไม่พูดส่อเสียดหนึ่ง แล้วก็บ่อู้กำหยาบจ้า หยาบโลนต่างๆ หนึ่ง แล้วก็บ่อู้คำเพ้อเจ้อไร้สาระหนึ่ง นี่ อันนี้นะ วจีกรรมนี่นะ วจีกรรมปาก มโนกรรมเหรอ มโนกรรมในการงานที่จะต้องทำโดยใจที่บ่มีโตษ เปิ้นจำแนกไว้สามเหมือนกันเนอะ คือ ไม่โลภอยากได้ของเขาหนึ่ง ไม่พยาบาทปองร้ายเขาหนึ่ง ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมหนึ่ง ในสามอย่างนะ ซึ่งเรียกว่า อริยะหนึ่ง ว่าอกุศลกรรมบถ 10 ประการ นี่ โดยประการฉะนี้แล นี่ ศรัทธา เมื่อว่าคฤหัสถ์ชนเว้นข้อที่ควรเว้น และก็ประพฤติข้อที่ควรประพฤติดังแสดงมานี้ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเน้อตลอดกาลสมัย และก็ถ้าว่าบ้านใดเมืองใดนะ มีบุคคลเช่นนี้ ดังกล่าวนี้นะ บ้านนั้นเมืองนั้นก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ บ่มีขโมยขโจรนะ บ่มีลักเล็กขโมยน้อย อี้นะเนาะ บ่มีไผมาจุหลอกลวงไผ เป็นปฏิรูปประเทศ คือถิ่นประเทศ หรือว่าที่อยู่อันสมควรดี ก็คืออันควรแก่การอาศัย เนี่ย อันนี้อาศัย โอ้ มีโตษ อี้นะเนาะ อันนี้เมืองนี้เปิ้นสามัคคีกันดี เปิ้นมีขโมยขโจร อี้นะ แล้วก็ปราศจากทุกข์โทษ ภยัน ตราย ถึงความสวัสดี เพราะฉะนั้น ขอหื้อคฤหัสถ์ชนผู้หวังผล คือความสุขในฆราวาสวิสัย พึงจดจำนำไป ประพฤติปฏิบัติหื้อบริบูรณ์ ตามกำลังสติปัญญา ตามความสามารถของตน ก็จะได้รับผลทำหื้อเกิดความสุขกาย ความสบายใจ ประสบแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ตลอดไป สมดังที่ได้แสดงมาเด้อ ในการที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และ อำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญบารมีทำมา จงได้เป็นปัจจัยอภิบาลฮักษาท่านทั้งหลาย หื้อเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งหลาย และจงจำเริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ จงประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใด ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการเทอญ ก็ตุ๊ลุงก็ได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรกาลเวลาเนาะ ก็ขอยุติลงปลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สา ธุ สาธุ สาธุ จบลงไป ศรัทธาครอบครัวอบอุ่น เป็นธรรมบรรยายเนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็โดยเมตตาพระอาจารย์เน้นหลักถวายไว้นะ เปิ้นถวายตั้งเมื่อปี 66 แล้วนั่นแหละ 18 เมษา ตุ๊ลุงจดไว้นะ เดิมทีนะก็ปอหลวงสมชายนะฮะ เพิ่มบุญมา หลวงคณิต ธนิตการก็ เพิ่มบุญมานี่เปิ้นอยู่ปุ้น แสนเมือง เปิ้นถวายเนาะ เอาปอนก่อนเด้อ ศรัทธาเอาปอนตึงหลวงตึงหลายก่อนนะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อา ยุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ศรัทธาญาติโยมนะ พระธรรมเทศนา ตอนบ่ายคนฟังก็ตึงบ่ปอหลายเต๋อ ศรัทธา ปุ้น ตอนแลงตอนคืนเจ้านะ คนฟังหลายเนี่ย เวลาที่เหลือตุ๊ลุงจะได้เล่านิทาน มีห่วงวะนี่ มีห่วงสังล้ำเหลือ นี่ก็ลองฟังผ่อเนอะ สตปัตตะนะ สตปัตตชาดก ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้เปื่อสอนหื้อฮู้ จักนะ หื้อฮู้จักว่าผู้ใดเป๋นมิตรแท้ ผู้ใดเป๋นมิตรแท้มิตรเทม เพราะมีภิกษุสองกลุ่มเด้อ ตุ๊เจ้าสองกลุ่ม คือกลุ่มปัณฑกะและกลุ่มโลหิต กะ เปิ้นกล่าวโต้ษกันไปมาเพราะถูกยุยง ความว่า ยุยงเนาะ ความว่าจะใดเนี่ย เปิ้นว่าในอดีตมีกระฎุมพี มีกระฎุมปีกผู้หนึ่งเนาะ หื้อเจ้าบ้านชนบท นะ ยืมเงินไป กระฎุมปีกนี่เปิ้นแปลว่าคนที่มีเงินมีคำพอนะ ศรัทธาญาติโยม เอาเงินหื้อเปิ้นยืมไป 1,000 กหาปณะว่าดู แต่บ่เมินบ่นานเต้าใด กระฎุมปีกผู้ที่เป๋นปอจายหั้นนะ เศรษฐีปอจายนั่นก็สิ้นอายุขัยไป ก็คือตายไปก่อน ต่อมาภริยานะ แม่เศรษฐีนั่นก็เป๋นกระฎุมปีก ก็ป่วยลุ้มไข้นะ ลุ้มป่วยลุ้มแถม นางก็เลยหื้อบุตร ก็คือลูกของเปิ้นนะ บุตรชายลูกเนี่ย ไปเก็บเงินมาให้ก่อน ที่จะสิ้นใจว่านะ ไปทวงเอาหน่อยกะ ไปทวงเอาหนี้มา บ้านนอกบ้านนาของเขามายืมนะ เขาไปยืมมา เอายืมมาหื้อ เขายืมมาเยะนาเลย จะไถนาก้ำสาก้า ไปเจ้าควายเปิ้นเนี่ยเนาะ ไปยืมท่านเศรษฐีมันก็ได้ดอก เปิ้นเจ้าควายดอก ไปยืมตังค์ แล้วก็ต๋อนนี้ก็อันป้อสูเขาก็ตายไปแล้ว อีแม่ก็จะอายุสักตะหือ อีแม่นี่ไปยืมไว้ก่อน ก็เดี๋ยวกันอีแม่ตายก็มันจะยุ่งเนี่ยเนาะ เวลาว่านั้นก็นางก็จึงหื้อบุตรจายของเปิ้นนะ ไปทวงเอาหนี้ตี้เปิ้น ก็เกรงว่าถ้าว่าตายไปแล้วก็ชาวบ้านชนบทนะก็จะกลับบ่คืนหนี้ บ่คืนเงินหื้อกันเนาะ บุตรจายของเปิ้นก็ออกเดินทางไปก็ยังชนบท ตามคำสั่งมารดา คือแม่ เวลาผ่านไปได้ 2 วันก็แต๊เนอะ แม่เปิ้นก็ตายเหียตังหลังเอิ้นนั่น แม่เปิ้นคือเสี้ยงบุญไป นางกระทุมพีนั่นนะ สิ้นใจตายไป แต่เปิ้นมีความเป๋นห่วงบุตร โอ้ ขนาดตายแล้วเป๋นห่วงลูกอยู่นะ ก็เกิดมาแสลงมาเป๋นหมาจิ้งจอก เป๋นหมาจิ้งจอกว่ะ นางหมาจิ้งจอกนั่นนะ ต่อมากระตุ้มปีกผู้เป๋นลูกนั่นนะ ไปตวยหาเบ้หาเงินมา จะปิ๊กบ้านนี่เนาะ จะปิ๊กบ้านปิ๊กจอง แต่นางจิ้งจอก นางผู้ปิ๋นแม่ เปิ้นต๋ายมาปิ๋นหมาจิ้งจอกดู ฮู้ว่าตางตี้ลูกจะเดินผ่าน มีมหาโจรเนี่ย มีโจรอยู่ มันจะปล้นสะดม มันจะปล้นเอาสตางค์ลูกนั่นน่ะ จึงไปเตือนว่า โดยการตะกุยดินน่ะ มาเขี่ยดินใส่หน้ามันเนาะ เขี่ยดินใส่หน้าอันลูกของโตน่ะ ไปแหมตางหนึ่ง ไปมาตางนี้เลยกะ แต่ว่ากระตุ้มปีกผู้ลูกน่ะก็กลับบ่สนใจว่ะ เอาบ่าหินขว้างว่ะ ขว้างหมาจิ้งจอกน่ะ ไป ไปเอ้ยกะ ในกาลต่อมาก็มีนกแถมตัวหนึ่ง เนี่ย นกกระไน มันจะชื่อว่านกกระไนอีกตัวหนึ่งว่ะ อันนกกระไนนี่มันโจรเล้งไว้ดู มันนกบ่ดี นะ โอ้ กองมาหันกระตุ้มปีกนั้นปกเงินมาเนาะ โอ้ มันก็ฮ้องเสียงดังกะ มันฮ้อง โอ้ เหยื่อมาแล้ว เหยื่อมา มันปิ้นว่ามันฮ้องหื้อหมู่โจรฮู้ว่า มันกำทุนมา ปล้น หมู่โจรก็ลุกขึ้นมากันเนาะ จะมาปล้นเอาเงินของป้อจายคนนั้นน่ะ ต่อมานี่ มหาโจรนี่ก็ แต่ว่ากระตุ้มปีกผู้นั้นก็กึ๊ดว่า นกตัวนี้นี่มันฮ้องสรรเสริญเฮาละหนาวะ ดู ยังว่าโอดว่านกนี้มันฮ้องสรรเสริญเฮาละหนา มหาโจรเมื่อว่าได้หันกิริยาท่าทางของมาณพ มาณพแปลว่าชายหนุ่ม เดินทางมาก็ฮู้ว่า มาณพผู้นี้นะ ป้อจายคนนี้มันบ่ใจ้คนธรรมดา ปิ้นผู้ตี้มีปัญญาหน้อย มีปัญญาหน้อย พุทโธ โจรซุ่มสะดมปล้นอยู่นี่แหละ มันยังมาเว้ยเนาะ แล้วก็ทั้งยังฮู้โดยว่า หมาจิ้งจอกดู โจรน่ะฮู้ เพราะหมาจิ้งจอกปิ้นแม่ของอันนายมาณพคนนี้น่ะ แม่ของเปิ้นเนี่ยนะ ขนาดว่าเปิ้นหื้อเลือกเส้นตางใหม่ มันก็ยังมาตางนี้อยู่ โอ้ อันนี้ปัญญามันน้อยแต๊กะ มันปิ้นมาณพตี้เหมือนเกิดมาใหม่อี้นะ เพราะหันแก่ ความฮักนางจิ้งจอกก็จึง เพราะหันเกิดแก่ความฮัก จึงปล่อยหื้ออันนายมาณพนี้ผ่านไป บ่ได้ทำร้ายอะหยังเลยว่ะ ความบ่ฮู้คือความตี้ว่าปัญญาน้อยก็ทำหื้อเลยแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกั๋นนะ ขนาดแม่เปิ้นน่ะมาปิ้นหมาเนี่ย มาคุ้ยดินใส่หน้าก็ยังไปตางเดิมอยู่ ในกาลต่อมาเนาะ มหาโจรนั่นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง นี่ แล้วก็ข้อคิดเรื่องนี้แปลว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้ว่า ใผปิ้นมิตรแท้ และก็ใผเป๋นมิตรเทียม จบลงไป ศรัทธาญาติโยม บ่ม่วน ฟังหื้อดีนะ เอ้า ต๋อนนี้ก็ตุ๊ลุงก็จบเวลาชั่วแรกพอดีกั๋นเนาะ ตุ๊ลุงก็จะยอบยั้งหื้อกำกั๋นเนาะ เดี๋ยวมาต่อกั๋นชั่วโมงตี้ 2 กั๋นต่อไปเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อยู่กิ๋นน้ำกิ๋นหนองหื้อกำกั๋นเนาะ เจริญพร เอาแล้ว ศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็ได้พักเบรก พักครึ่ง นั่งเมินล้ำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอว ยกย้ายขา เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองนะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสาระธรรมยามแลงยามบ่าย ซึ่งตามปกติก็จะเป็นรายการของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญ ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเฮาเนาะ แต่เนื่องจากว่า ท่านติดศาสนกิจเนอะ บ่สามารถที่จะเดินทางมาแตน ก็ไลน์มามอบหมายถวายเวลาตุ๊ลุงได้บริหารเวลาไปก่อนนะ ก็มาอู้มาจ๋ากัน เวลานี้ก็เป็นเวลาอยู่ 16.07 โอ้ 4 โมงกับ 7 นาทีโว้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยม 4 โมงกับ 7 นาทีแล้วนะ ตุ๊ลุงก็แจ้ง ว.8 เหมือนกันเนอะ ตามหลักวันพูกนี่จะเป็นรายการตุ๊ลุงเนาะ วันพฤหัส วันศุกร์นี่ แต่ตุ๊ลุงก็ติดศาสนกิจเหมือนกันเนอะ ขอแปะไว้ก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ จะได้คืนรายการเนอะ อาจารย์พระครู เปลี่ยนกันเนาะ เปิ้นจัดรายการเปลี่ยนตุ๊ลุง วันพูกนี่บ่ได้มาจัดเนอะลุงเนอะ ติดศาสนกิจมา วันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์มาอยู่กะ วันเสาร์นี่เมี้ยนงานละ ได้มาจัดรายการ นั่นก็ศรัทธาญาติโยมก็ อู้ให้หน่อยเนาะ ในวันที่ 20 เพิ่นก็จะมีการหล่อเตียนของคณะสงฆ์ ตึงโลมหมดอะ บ่สีขาว คลื่นสีขาวก็ตาม เพิ่นก็จะมีกิจกรรมกันกู้ปีกู้ปี เปลี่ยนเปลี่ยนกันไป ปีแล้วเฮาก็ไป หล่อเตียนกันที่วัดแม่ฮ่องไคร้ ท่านพระครูชลธารพิทักษ์ ดอยสะเก็ดเนาะ ปีนี้ก็เคลื่อนย้ายไปที่ปุ้น สบเติ๋น บนสถาบันธรรมาภิวัฒน์ ก็จังหวัดลำปางเหมือนกัน แม่เมาะปุ้นนะ โดยท่านพระอาจารย์สาธิต ธีรปัญโญ เจ้าของพื้นที่เนอะ ศรัทธาก็ปากัน ไปบริจาคหน้างานปุ้นก็ได้ อันเตียนปิ๋นแว่น ปิ๋นแว่นอย่างน้ำตาลก้อนนะนะ ปิ๋นแว่น แว่นละ 20 5 แว่น 100 5 แว่น 100 ก็ไปจ่วยปุ้นเนอะ เปิ้นก็จะมีปัก ตุ่นกันโลมกัน ในโฮงตานนี่ฟังเปิ้นกล่าวก็มีจ๊าดนักจ๊าดหลาย ก็ไปโฮ่มกินโฮ่มตานกันเด้อ ที่สถาบันธรรมาภิวัฒน์เนาะ ก่อนที่จะถึงวันที่ 20 ก็วันที่ 19 ลำกำเด้อ เพื่อวันที่ 19 มิถุนาก็ไปแสดงความมุทิตาจิตยินดีกับปี้หนานอินสม เตปิน หรือว่าปี้หนานเจ็ดสีเนอะ ด็อกเตอร์ เปิ้นก็จะมีงาน เปิ้นก็จะมีงานวันเกิดเปิ้นนะ ครบ 5 รอบ 60 ปีเหมือนกันเนอะ อาจารย์ปี้หนานเจ็ดสีเนี่ยเป็นมัคนายกของวัดเจ็ดโดยนะ โอ้ ที่ไหนเปิ้นก็ไป ไปเป็นโฆษกกานี่ เป็นปู่จ๋านกา เหมือนกับพระครูโอนนะกะ พระครูโอน ไปนำได้อยู่ได้ยั้ง ก็ไปกันเด้อ วันที่ 19 เปิ้นจัดที่วัดเจ็ดลินนะ สืบชะตาหลวงด้วยนะ อันนี้ก็วันนั้นก็มีอันไปช่วยงานที่วัดพระธาตุดอยหล่อ ก็มีแม่บัวเขียว กาสุยะ ฟังอยู่ก็ฟังมาเด้อ แม่บัวเขียว กาสุยะ บ่ได้ประกาศอะเนาะ บ่ได้เข้ารายการ ประกาศเด้อบ่าเดี่ยวเนี่ย อันนี้ร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟวัดพระธาตุดอยน้อยหนึ่งซอง แม่เลย สิทธิยองเนี่ย แม่เลยก็อยู่ดอยหล่อเหมือนกันเนี่ย เอาเมี่ยงมาหื้อตวย เอาไฟมาหื้อตวยวะเนาะ และแม่สุคำ อุปนันท์ ดอยหล่อ ร่วมบุญมาแหมหนึ่งซอง แม่บุญศรี ปาน้อย หลังม่อนเนอะ ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงตวยแหมหนึ่งซอง อนุโมทนาเนอะ บึดก็เอาปอนตอนจบรายการเนาะ วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ ว่าเป็นวันที่เฮามีการมีงานกันหลายตี้ ศรัทธา งานก็มีหลายตี้หลายแห่ง วันนี้ก็ตี้ปุ้นเน่อ ตี้วัดมงคลวราราม ล่องเครือกวาว เปิ้นเริ่มงานวันนี้เนาะ วัดมงคลวรารามนี่ก็ เปิ้นจะมีงานสรงน้ำอัฐิอนุสาวรีย์ครูบาอุ่นเมือง คุเณสโก วัดมงคลวรารามก็เริ่มวันนี้ วันนี้เปิ้นจะแห่สมณะรูปเหมือนเน่อ ปุ้นน่ะ ตางตุ่นน่ะ ตางดอยกานห้วยกานปุ้นมาเน่อ พ้นกาดปะหกฝ่าไปเลข 0 ตรงเน่อ แล้วก็ วันพุธนี่เป็นวันแต้เปิ้น วันแต้เปิ้นก็จะมีโหราทว่า มีการจำเริญพระพุทธมนต์ แล้วก็มีแข่งกลองหลวงตอนบ่าย มีซอไอจูขี้เหม่งวันค่ำเด้อพุธนะ เมื่อคืนก็มีย้อนยุคโชว์เมคเกอร์อีกนะ อันนี้ก็ประกาศ ตุ๊ปี้นคร ปัญญาธโร ฝากประกาศมาด้วย แล้วก็ 13 14 เดือน 9 ดับปุ้นนี่ก็หลายวัดเน่อ ศรัทธา มีวัดต้นผึ้งหนองล่องโตย ต้นผึ้งนี่เปิ้นก็จะมี 13 14 ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ นะ เจ้าคณะตำบล ตำบลหนองล่อง เจ้าวัดวัดต้นผึ้ง เปรียญธรรม 9 ประโยคนะ แล้วก็ปุ้น ตี้วัดป่าลานพี่ด้วยเน่อ ป่าลานลุงใจเวน ท่านสมุห์จำลองนะ อาภัสสโร เตียเนี่ย หล่ายหนองหอกเนี่ยนะ นี่เปิ้นจะยกจ้อฟ้าโตย เปิ้นแป๋ง สิงห์สองโตกู่กั๋นน่ะนะ ประตู๋วัด ป้อหลวงประพันธ์ แก้วเก๋ ด็อกเตอร์นะ ประธานการสร้างโตย แล้วไปตางวัดกองงามด้วยกะเด้ วัดกองงามด้วยกะนะ ผดไปตางปุ้นก็ปุ้น วัดนาบ่อหลวงวนารามโตย วัดนาบ่อหลวงก็แล้วไปบ่าละ วัดอันนี้กะเนาะ วัดของตุ๊ปี้จำลองอะ วัดป่าลานเนาะ อู้ไปก็งงไป เอาเฮ็ดแต่อีกก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เพราะว่าผมได้ประกาศให้เปิ้นนี่ เลยประกาศให้ว่านี่นะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะมาอู้เรื่องความรักของพ่อแม่เป็นความรักที่ไม่จืดจาง เฮ้ เปิ้นจะได้ลองฟังก่อนนะลุงเด้อ เดี๋ยวเล่านิทานโตยนำนะ ความรักของแม่เป็นความรักที่ไม่จืดจาง แต๊กะเนาะ รักไม่จืดไม่จางก็คือรักพ่อรักแม่ รักของป้อของแม่นี่นะ แม้ว่าลูกของเฮาเนี่ย จะลูกชั่วเลวทราม ยากดีมีจน พิกลพิการยังใดก็ตามเนาะ แม่ก็ยังฮักไม่เสื่อมคลายเนี่ย ความฮักของป้อของแม่เป็นฮักบริสุทธิ์เนาะ ลูกเต้าเหล่าเหลน ตัวอย่างแม่ตี้นอนอยู่เฝ้าลูกอยู่โฮงพยาบาลนี่ซะนะ แม่ก็ตุ๊ลุงไปหันเนาะ โอ้ เปิ้นคอยพะวงพะวังปิ๋นโห่ง พัดลมก็มี แต่ก็ยังผ้าไปปัดอยู่อะ หันในโฮงนะ กั๋วยุงมาขบนะ ปิ๋นโห่งอยู่โฮงพยาบาลเฝ้าลูก คนอื่นอาจจะมาเยี่ยมก็ 2 วัน 3 วันมาเตื้อหนึ่ง แต่ว่า นะ แม่นี่เฝ้าอยู่ทุกเวลานาที บางเตื้อบางทีนี่ก็ลูกไปติดคุกติดตะรางนี่นะ มันจะไปติดตัวมันได้นะ หัวใจแม่ไปติดคอก ใจผูกพันกับลูกอยู่พุ้นน่ะนะ ยังเอาดวงใจของความฮักของแม่เนี่ยไปโตย ปิ๋นโห่งเขา แล้วก็คุณแม่ก็ร้องไห้นะ ปิ๋นโห่ง อภัยหื้อลูกเสมอ มีคำกลอนบทหนึ่งเปิ้นบอกว่าอี้เน่อลุงเน่อ ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกิน กว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอย นี่ กิ๋นความไก๋กว้างเน่อ ศรัทธาเน่อ อู้เถิงความตุ๊กข์ของป้อของแม่มีสามอย่างโยม ตุ๊กข์ป้อตุ๊กข์แม่มีสามอย่าง สามประก๋าร โดยเน้นข้อ 3 นะ ข้อ 3 ว่าลูก ทำชั่ว ทำหื้อป้อแม่ ป้อแม่ต๋ายก็นอนต๋ายบ่หลับเน่อนะ จะมีคำกลอนความหวังของป้อของแม่แถม ประกอบไปด้วยแถมบทหนึ่ง เปิ้นว่า ความตุ๊กข์ป้อแม่นะ ความตุ๊กข์ป้อแม่มีสาม หนึ่ง ตุ๊กข์เพราะบ่มีลูก นี่ สอง ตุ๊กข์เพราะลูกต๋าย สาม ตุ๊กข์เพราะลูกชั่ว สามอย่างนี้ก็กิ๋นความกว้างนะศรัทธา บางคนนี่ใค่ได้ลูกแต๊เน่อ คนก็เปิ้นปอมีอันจะกิ๋น ร่ำรวยอยู่เหมือนกั๋น แต่ว่าบ่มีผู้สืบสกุลเนี่ยนะ ตุ๊กข์เพราะบ่มีลูก แต่ก็ไปบนบานศาลกล่าว กราบขอกับเตวบุตรเตวดา ขอกับ เก๊าไม้ใหญ่ไม้หลวง อธิษฐานจิตกับหลวงพ่อหั้นหลวงพ่อนี่นะ กันเปิ้นประทานหื้อได้ก็ดีแต๊นะ แหม เนี่ยนะ อันนี้คือว่าตุ๊กข์เพราะบ่มีลูก ตุ๊กข์ที่สองละ ตุ๊กข์เพราะลูกต๋าย เมื่อมีเป็นกุน เลี้ยงใหญ่หน้ากล้าบาน อายุตั้งแต่ 10 ป๋าย 20 ป๋าย เป๋นวัยรุ่น ไปอุบัติเหตุก็มี หรือว่าไปคบหมู่คบแว่น ยกพวกทำหัตถประหัตประหารกั๋น ล้มหายต๋ายจาก เปิ้นเรียกว่า ลูกต๋ายก็เป๋นตุ๊กข์นะ ปรากฏว่าลูกได้ไปก่อนป้อก่อนแม่ ป้อแม่ได้ส่งสการตานคาบลูกอี้น่ะเนาะ ลูกได้จุงปอจุงแม่เหี่ยวสะกำอี้น่ะ สาม ลูก ทุกข์ลูกชั่ว อันลูกชั่วตั๋วดำนี่มันบ่ดีแต๊เนาะ ศรัทธาเนาะ เป๋นอย่างใดก็เดี๋ยวฟังบทหน้าแถม เอาแถมกำนึ่งนะ ความหวังของพ่อแม่ ความหวังของปอแม่ ยามแก่เฒ่า หวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้ หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงคราวตายวายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาเมื่อยามต๋าย แน่ เนี่ย บางพ่องมันนอนต๋าย ต๋าบ่หลับ บางพ่องมีนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นเล่าหื้อฟัง แม่ยังบ่ได้ส่งสการ ยังศพยังขอนยังอยู่หออยู่เฮือน ปวดตั๋วลูกมันมีหลายโดเนาะ รุ่นก่อนคุณมีลูกหลาย ปรากฏว่าบ่สนใจ๋ศพปอศพแม่ มีกะจะหลู่จะชิงจะยิ่งจะเอาต๋ำแหน่ง จะเอาตี้ทรัพย์มรดกนะ นาปันไต่นั้นบ่อ้ายเก้าก็จะเอานะ อีหล่าจะเอานาดอน นี่ โซนเหนือโซนใต้นี่ปวดโตบ่า น่าจะเอา เนี่ย นะ ปวดโตปวดจะแย่งกั๋นแล้วก็ ยังบ่ได้ศพปอศพแม่เนาะ อันนี้แปลว่า ปอแม่บ่ได้ปันไว้แต่ไท้เนาะ ได้ปันไว้ มีแถมศรัทธาญาติโยมหลาย ลูกห้าอย่างนะ เปิ้นอธิบายว่า จ้วยปิดตาเมื่อเวลาต๋ายนั่นก็คือหมายความว่า เมื่อลูกทำดี มีความฮัก มีความสามัคคีระหว่างปี้ๆน้องๆ นี่นะ แม่ก็สบายอกสบายใจ๋ ชื่นใจ๋ นี่ บ่ต้องคอยปิ๊นหงกังวล เมื่อต๋ายก็นอนหลับต๋านะ คนเฮาต๋ายก็หลับต๋า พ่องก็บ่หลับก็มีนะ ศรัทธาเนาะ พ่องก็มึนต๋ากึ่งดึงก็มีนะ เนาะ เปิ้นว่า ลูกห้า ก. นะ ห้า ก. มีหยังพ่อง หนึ่ง ลูกแก้ว สอง ลูกกะ สาม ลูกกา สี่ ลูกเกาะ ห้า ลูกกุย ปี้จะได้ลองฟังลองเด้อ หนึ่ง ลูกแก้วนี่ก็หมายถึงลูกจั้นดีเนาะนะ ลูกจั้นดีมีก้าประดุจจะดังแก้วแก่นต๋าของปอของแม่ มีแต่นำความชื่นชม ความจืนอกจืนใจ๋หื้อกับปอกับแม่ อันนี้เปิ้นเรียกว่าอภิชาตบุตรนะ เป๋นลูกตี้ดีแก้วแก่นต๋า ใหญ่หน้ากาบ้านมาก็ฮ่ำเฮียน ไปบวชเป๋นพระเป๋นเณร เป๋นตุ๊เป๋นเจ้า อันนี้ลูกแก้ว บางตุนบางองค์ปารมีแฮงแก่กล้าได้เป๋นส มภารเจ้าวัด เป๋นตุ๊หลวงสมภาร เป๋นพระครูนะ เป๋นมหา เป๋นพระครู โอ้ ลูกหลาน ต้านเต้าก็มาอุ้มจูนะ ปอแม่ก็สบายไป เนี่ย เป๋นลูกแก้วเนาะ ต่อไปสอง ลูกกะ อันนี้ก็ดีนะ บ่ใจ้ลูกผีกะ ลูกกะก็หมายความว่า ลูกตี้มีความกตัญญูกตเวทีนะ ฮู้บุญฮู้คุณปอแม่ คิดจะตอบแตนบุญกับแม่ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ้ย ลูกไผเป๋นอย่างอี้ ปวดหัวเป๋นนาบุญเน่อ ถ้าลูกเต้าเข้าปั้นนี่ ถือว่าการเกิดมานี่นะ จ้วยปอจ้วยแม่ เป๋นลูกตี้บ่สำมะเลเทเมา ว่ามอกเฮาถูกหวยรางวัลตี้หนึ่งว่ะดู เนาะ ตุ๊ลุงก็จ๋ำกำเปิ้นมานะ ฮู้คุณตอบแตนบุญคุณเน่อ ลูกกตัญญูนี่นะ บ่สร้างความชอกช้ำหื้อแก่ปอแก่แม่นะ ทำความหวังของปอของแม่พังทลาย จัดเป็นลูกอนุชาตบุตร อันนี้ก็ดีนะ ดีเสมอปอเสมอแม่ เอ้า ต่อไปลูกกาเหรอ ลูกกานี่หมายถึงหยัง หมายถึงคือลูกที่สร้างแต่ปัญหา เอาแล้ว อันนี้บ่เข้าท่าเนอะ ตั้งที่สามไปนะ ลูกกานี่หมายถึงลูกที่สร้างแต่ ปัญหามาหื้อปอหื้อแม่ นำมาซึ่งความขื่นขม ตรมตรอม แน่ ตรอมอกตรอมใจแก่ปอแก่แม่ ปิ้นโจรโด ปิ้นโจรปล้นสมบัติปอสมบัติแม่นะ เผาผลาญ อันนี้เปิ้นว่านะ ลูกปอแม่ ปอแม่บ่ตาย กิ๋นขว้างโบะขว้างบะ เวลาปอแม่ตายละ ปิ้นบ่หอยน้อยจาหมด อันใดก็ขายกิ๋น อันใดก็ขายกิ๋น เนี่ย ตี้ปิ้นต๋ามบ่ฮักษาทรัพย์มรดกตกทอดของแม่ไว้ ปิ้นของคนอื่นไปหมดนี่ เผาผลาญทั้งที่พ่อที่แม่ยังไม่ตาย นี่ยังบ่ตายเลยนะ อดทนเมาเหล้าเมายามา ป้อ ป้อ ฮาขอสตังค์สัก 500 หนาน มันใจสุมัติอะ โอ้ย คิดจะหยัง เอาไปแก้มือนะ เสี้ยงไปปันป๋ายแล้ว โอ้ เปิ้นว่าจะไปเข้าบ่อน ลูกกานะ ลูกกาเนาะ คล้ายกับลูกกา ตี้มีปีกก้าขาแข็ง พื้อปีกแล้วก็หนีไป บ่เปิง บ่เป๋นตี้เปิงปาอาศัย แน่ เวลาว่าปอแม่เจ็บปิ๋นยินอุ่นก็บ่มาผ่อบ่มากอยนะ บางพ่องซ้ำฮ้ายไปกว่านั้นนะ ด่าปอตี๋แม่ไปเยอะนะหลวงเนอะ โธ่ เป๋นบาปนะ อันนี้ทำกับปอกับแม่ติดหัวจรวด มาเถิงต้องจาติหน้าจาตินี้แล้วนะ เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงส์เต้ากา มาตอดตุมลา ขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋วเมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อคอยดูเจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็นแม่กึ๊ดนั่งลุก อุ้มหอบเจ้าลงไหว คันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ แม่จักห้ามไห้ขวัญมาเน่อเจ้า แม่จักจำไอ กัวนายลูกเต้า สะดุ้งตื่นเมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซัก ตึงแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้ว มาม่วยของขวัญ มีใจ๋มอยดำ ปากห้าวสัวกล้า ยามเมื่อประมาณ อี่แม่ก็ก้อง หันหน้า หวังปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้ว ก๋ายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอันบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยงค้ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณเมื่อยามแก่เฒ่าลูก แม่ไปไห้กะ อันนี้เปิ้นเอาสำนวนได้นะ เถิงไหนอะ ลูกเกาะ ลูกต่อไป ลูกตี้สี่ ลูกเกาะเนอะ ลูกเกาะหมายเถิงลูกตี้เลี้ยงไม่โตอะนะ เกาะกิ๋นกับปอกับแม่ มาเถิงเลี้ยงบ่ใหญ่อะ ยังก็ขึ้นเฮือนหลวง ยังก็ขึ้นเฮือนหลวงอะ เสื้อเฒ่า บ่ใจ้ อี่ปอ อันพริกแห้งมีเหรอ เกือมีเหรอ มันเกาะ นะ ตึงเลี้ยงบ่ใหญ่สักเตื้อนะ เลี้ยงไม่โต ไอ้เนาะ เกาะปอเกาะแม่กิ๋นจ๋นเถิงวันต๋าย ว่าเนาะ ซ้ำฮ้ายยังก่อกรรมทำชั่ว ทำแต่ชั่ว ว่าดู จักนำหื้อปอแม่ต้องไปเกาะลูกกงเยี่ยมเถิงในตะราง เออ แต๊กั๋นเนาะ ศรัทธา อันนี้ลูกเกาะลูกกงนะ ศรัทธา ไปเกาะไปกง อ้าว ลูกตี้ห้า อันนี้ซ้ำฮ้ายเนอะ ลูกก๋วยนะ นี่นะ ลูกก๋วยนะ ก๋วยนี่ก็หมายเถิงลูกตี้ห้านี่นะ หมายเถิงลูกตี้ชั่วโฉด ลูกบาปหนา ดู เกิดมาแล้วก็ฆ่าปอฆ่าแม่ ว่าลูกเนรคุณ เรียกว่าลูกทรพี เหมือนลูกกล้วย ลูกกล้วยนี่ก็คือ ปอมันแต่งปี๋หวีโผล่ออกมาแล้ว ปอมันต๋าย แม่มันต๋ายไป ลูกก๋วยนะ ก๋วยนี่ก็มันออกปี๋ออกมาเนี่ย โผล่ ปี๋มันน่ะ บ่าวันนี้เจอแน่ วันนี้นะ แก่ง 12 เดือนอะ เป๋นลูกทรพี ว่าศรัทธาญาติโยม สามลูกประเภทหลังเนี่ยนะ เปิ้นว่าเป๋นอวชาตบุตร นี่ อันนี้เป๋นบาปเด้อ ตี้นี่ก็อู้เถิงตอบแทนบุญคุณของปอของแม่ ในแนวทางเช่น ก๋านเลี้ยงดูปอแม่มีสองแบบ ศรัทธา คือเลี้ยงก๋าย แล้วก็เลี้ยงใจ๋ เลี้ยงก๋ายก็หมายถึงว่า ได้แก่แบ่งเบาภาระหน้าตี้ของป้อของแม่ เต้าตี้เฮาจะทำได้ เช่นว่า จ้วยเหลืองานบ้านงานจองอี้นะ หมดอ่ะ เลี้ยงใจ๋ก็ได้แก่ความยกเอาใจ๋ตัน บ่ทำหื้อเปิ้นบ่ได้สบายอกสบายใจ๋ ลูกหื้อมีอันน้ำจิตน้ำใจ๋เลี้ยงดูป้อแม่นี่ เปิ้นนึกว่าถ้าเปิ้นต๋ายก็เลี้ยงโดยก๋าย ถ้าว่าเปิ้นต๋ายไปแล้วก็เลี้ยงโดยใจ๋ ก็หมายความว่าหมั่นตานขันข้าวขันน้ำไปหื้อเปิ้นพ่อง นี่กะนะ ตานโกข้าวโกน้ำหื้อกับป้อกับแม่ ตี้เปิ้นล้มหายต๋ายจากไป อันนี้เปิ้นเรียกว่ากตัญญูเนอะ กตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดรมารดานะ ก็จบเรื่องคุณป้อคุณแม่ไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ต่อนี้ไป อันนี้มันปิ้นยาวเนอะ ปอหื้อปอดี เจ้าเล่านิทานโฉมงามอสูร นี่ปิ้นจะใดเนอะ ศรัทธาเนาะ โฉมงามอสูร หรือว่าบาลีเปิ้นบอกว่า คามนิชาดก คามนิ นี่ปิ้นจะใดลองฟังผ่อเนาะ ศรัทธา ปิ้นคติธรรมเหมือนกันเนอะ ณ เชตวันวิหารเนอะ พระพุทธเจ้าตรัสชาดกแก่พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งละความเปียรนะ หื้อหันว่าประโยชน์ของพรหมจรรย์ หันความประโยชน์ของพรหมจรรย์นะ ก็มีใจ๋ความว่า ในอดีตพระตถาคตเจ้าของเฮานี่เสวยพระชาติ เกิดมาเป๋นพระราชโอรสองค์สุดท้ายของอันพระเจ้าพรหมทัตนะ เอา พระเจ้าพรหมทัตมีลูกเต้าเถิง 100 คนก็ว่าดู 100 พระองค์ว่า โอ้ แล้วก็พระนามว่า องค์สุดท้ายน่ะ องค์สุดท้ายก็คือลูกหล้า คามนิกุมารเนี่ย คามนิกุมารนี่คือลูกหล้า เป๋นพระพุทธเจ้าของเฮาเสวยพระชาติมา ลูกเป๋นพระราชโอรสของพระเจ้าพรหมทัตเนอะ นะ แล้วก็คามนิกุมาร ครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตนะ ป้ออะ เสด็จป้อ นี่ได้รับคำทำนายจากพระปัจเจก ผู้เป๋นอาจารย์ว่าจะมีพระโอรสองค์ใดองค์หนึ่งเนอะ ตี้จะขึ้นครองตำแหน่งเมืองตักกศิลานี่ หากว่าเดินทางไปเถิงเมืองตี้ว่าภายใน 7 วันนี่นะ ภายใน 7 วันนี่นะ ใผเถิง ใผก่อนได้เป๋นพญา เป๋นเจ้าพญาเจ้าเมืองนี่นะ พระราชาผู้เป๋นป้อก็จึงสั่ง จะส่งโอรสตึงหมดอะนะ ตึง 100 องค์เนี่ย มุ่งหน้าไปยังเมืองตักกศิลานะ เดินแต่สมัยนั้นสมัยเตียวดู แต่ถ้าว่าระหว่างตางนะ โอ้ ปรากฏว่าก็มีนางยักษิณีตังหลายเนอะ นางยักษิณี ไปเถิงเมืองยักษ์อะนะ นางยักษิณีตังหลายก็แปลงร่างนะ แปลงร่างก๋ายเข้ามาเนี่ย เป๋นอันแม่หญิงงามอะนะ แม่หญิงงามดุจประดังเทวดา มันแสดงตั๋วมานะ ก็มาล่อหลอกพระราชโอรสทุกๆ พระองค์อะนะ บางพ่องก็ใจ๊รูปโสมนมพรรณงดงาม ดุจฟ้านางสวรรค์ หรือว่าภาพมายาต่างๆ เนอะ มาล่อลวงราชโอรสตึง 100 ต๋น 100 องค์นั่นนะ เข้ามาล่อลวงทำหื้อพระราชโอรส พระองค์ถูกนางยักษ์กิ๋นกั๋นน่ะ จับกิ๋น จับกิ๋นว่า โอ้ กิ๋นอย่างแมงมัน แมงมันจะได้ลง แต่ลงปี้อาน้อยนะ ปี้อาน้อยคือละอ่อนน่ะ ลุงคนหนึ่งบอกว่า เนี่ย มันจะมีเลือดอ่ะ มันบินขึ้นมาแล้ว ปอดมาแล้ว บิดปีกมันแล้ว กิ๋นขวับเขาครับ เนี่ย ยักษ์ตัวนี้ อีกุ้งครับ อีกุ้งมันจะมีเลือดอ่ะ อัน ชูเขา กิ๋นอีกุ้งดิบก็มีว่ะ ปึงเปิ้นเหมือนทหารมาเลย มีกุ้งเต้น นางยักษ์ก็จับกิ๋นพระราชโอรสไป กิ๋นไป กิ๋นไป ปุดโถ ปรากฏว่า เว้นแต่คามนิกุมารนี่ เปิ้นมีปัญญานะ แล้วก็ปี้น้องตังหลายมันนี่ต๋ายหมดนะ ถูกนางยักษิณีจับไปกิ๋นหมดนะ ล่อลวงไป มายาต่างๆ เพราะว่าพระราชโอรสองค์ท้าย คือว่าเป๋นลูกหล้าว่ะนะ เปิ้นตั้งมั่นอยู่ในพรหมจรรย์ว่ะ ตั้งมั่นอยู่ในพรหมจรรย์ มีสติรำลึกอยู่เสมอ ทำหื้อบ่หลงอุบายของนางยักษ์ จุนกระทั่งเดินไปถึง เมืองตักกศิลา ปิ้นผลสำเร็จนี่ แล้วก็กลายเป็นพระราชา แตนพระราชาองค์เก่า ก็ถูกนางยักษ์กินเหมือนกัน นั่น พญาเจ้าเมืองเก่าก็ถูกนางยักษ์จับไปกินเหมือนกันนะ ในกาลต่อมา คามนิกุมาร ก็คือองค์พระตถาคตเนี่ย ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นสอนว่า กิเลสเป็นหนทางไปสู่ความหายนะนี่ ศรัทธาโยมจะไปหลง จะไปลืมเนอะ นะ กิเลส เฮาไปกาดเนี่ย อันนู้น อันนั้นก็ดี กินอันนั้นก็ดี มันนี่มามักกันเลยนะ กินหยังก็บัญญะบัญญัง ว่าเปิ้นว่านะ จะไปสะโมะหาม เอ๊ะ สะโมะหามนี่หมายถึงหยังฮะ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นิทานก้อมเนาะ นางยักษิณี ก็สรรหามา เสาะหามา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้ฟังนำธรรม กำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปพ่อง แล้วก็เล่านิทานพ่อง ข้อคิดในตางธรรมพ่อง ตะกี้ก็ลืมประกาศไปเนาะ แถมวัดก็คือวัดหนองเงือกกั๋นเนาะ วัดท่านอาจารย์อนาลัย อนาลโย นะ เดือนเก้าดับเหมือนกันนะเนาะ เปิ้นก็มีกินมีตานงานบุญใหญ่ แล้วก็โครงการธรรมยาตรา เตศสันถีวิถีครูบาเจ้าศรีวิชัยเนอะ สู่บุคคลสำคัญของโลก วันนี้วันที่ 10 นี่ ถ้าจะไปพำนักพักนอนที่วัดจามเทวีจ้ะเนาะ วันพูกนี้เปิ้นก็เป็นวันที่ 11 เป็นวันเกิดของครูบาเจ้า ครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็จะเคลื่อนขบวนไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยกั๋นเนาะ อันนี้ก็คือ เปิ้นจะฮับกั๋นมาปิ้นโชงปิ้นโชงอะนะ ตั้งแต่วัดอันพระพุทธบาทห้วยต้มเนี่ยเนาะ เปิ้นก็แห่กั๋นมาปิ้นโชง ก็ ผ่อในเฟซในไลน์เปิ้น เฟซไลฟ์ออกมา อู้ คนนักคนหลาย เปิ้นแห่แหนกั๋น ฟ้อนกั๋น เต้านำขบวนกั๋นมา ปิ้นโชงปิ้นโชงไปนะ อันนี้ก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ที่เปิ้นได้มาโผดแผ่เมตตาในพื้นโลกของเฮานี่ เพียง 60 ปี๋บ่ได้เนอะ ศรัทธา อายุเปิ้น 10 ปี๋ สู่สวแล้วนะ เปิ้นก็ได้มรณภาพไปฮะ อันนั้นก็เฮาตังหลาย ถือว่าเป็นบรมครู กำแล้ว เวลาว่าเปิ้นมียันต์ก็ดี เปิ้นทำการพุทธาภิเษกกา เปิ้นปิ้นแป๋งปิ้นเหรียญกา เหรียญครูบากา โอ้ มันตึงเส่งหมดอะนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ เปิ้นเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทย แป๋งหนตางขึ้นดอยสุเตพ ทำดู แต่วันที่ 11 เนี่ย ดูว่าเหมือนจะมีที่ลานของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ตีนดอยหั้นนะ ได้ยินอาจารย์พระครูปัญญาสังฆการ เปิ้นก็ประกาศ 11 เนี่ย เปิ้นก็จะมีการทำบุญตักบาตรกั๋นนะเนาะ วันเกิดครูบาเหรอ 11 มิถุนายนนะ ที่วัดบ้านปางโตย เปิ้นก็จัดหลายตี้กั๋นเนาะ เปิ้นจัดกั๋นหลายตี้ ตุ๊ลุงเคยไปจ้วยงานเปิ้นปี๋นึ่งเนาะ เมินละ ที่วัดบ้านปางนะ เปิ้นคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่ ก่อนนี้เปิ้นจะมีธรรมยาตราเด้อ เตียวสันถีนะ ไปนอนหั้นคืนวันที่ 10 ก็พุธ แต่เป็นวันที่ 11 นี่นะเนาะ ตกคืนมานี่ เปิ้นก็ไปกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเนาะ เปิ้นมาเตศน์ ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ย ฝนตกขนาด ศรัทธาญาติโยม มันมาสมกวนว่าเป็นเด็กชายฟ้าร้อง ฝนตกฟ้าฮ้องว่า ก่อนที่เป็นวันเกิดเปิ้นนะ มีหั้นปี๋เดียวนะ ได้ดูได้ไปแล้ว โอ้ มหัศจรรย์แต๊ ศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆ กั๋นเนาะ ก็วันที่ 11 เนอะ ศรัทธา เป็นวัน งานวันใหญ่ วันเกิดครูบา ที่วัดพระธาตุเจ้าหลวงเวียงละปูน แล้วก็ที่ลานครูบา ที่ตีนดอยสุเตพตวยเนาะ ที่เปิ้นจะมีงาน แล้วก็วัดบ้านปางเนาะ หลายๆ ตี้ ก็ไปกั๋นนะ ไปร่วมบุญกั๋น ตอนนี้ไปก็เอานี่มาว่าแหมกำนะก็เห็นเนาะ แล้วก็ในวันที่ 15 อีกอะเนาะ ได้ยินครูบาดอย หลวงป้อ ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน วันที่ 15 นี่จะไปพัฒนากันนี่กันเนาะ ไปกาเกียมงานกันที่สำนัก อันปุ้น สถาบันธรรมาภิวัตน์ สบเตินที่จะแป๋งอันปิม แป๋งปิมมันหล่อเตียนกามะสังกายกะ ก็ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลตางใดก็ดี ก็จะไปร่วมงานกัน ไปพัฒนาเตรียมการเตรียมงาน ก็เกียมการงานกัน ที่สำนักปฏิบัติ ที่อันสถาบันธรรมาภิวัตน์เนาะ ก็จะว่ามันเคยไปก็กันไปหลายเตื้อนะ ก็มีการมีงานเตื้อก็กฐินกามะสังกานี่ ที่หั้นก็ที่กว้าง เปิ้นเป็นที่อบรมนิสิตนักศึกษา แล้วก็โรงเรียนผู้สูงวัยหั้นแม่นกา อ้าว ศรัทธา ตุ๊ลุงก็เอาอันนี้มาว่าแหมกำนึ่งกันเด้อ อันนี้ก็มา ในอินเทอร์เน็ตนะ ศรัทธา มาในอินเทอร์เน็ต ของเบิ้มลัน กำลังเปิดมือถือเนี่ย มือถือตุ๊ลุงนี่มันจ้าต่อยต่อยก่อน กันเด้อ ศรัทธา ในวันที่ 15 ก็ปากันไป วันนี้ก็ปากันไปเนอะ หลายหลายเหมือนกัน โดยเฉพาะก็ที่วัดมงคลวราราม พวกนี้เปิ้นแข่งก๋องหลวงด้วยเนอะ มีแข่งก๋องหลวงด้วย มีโฮงตานด้วย แล้วก็มีซออ้ายจูขี้เมก ทีมงานของชาติมิวสิกนี่ เปิ้นก็เอาเครื่องไปลงช่วยงาน ช่วยการช่วยงาน แต้มว่ามาละ ตางเสาะหายะ ตุ๊ลุงกำลังเปิด ก็เดี๋ยวจะอ่านกันเด้อ อันศรัทธาได้ฟังก็เข้าท่านะ แต่ที่เปิ้นมีแล้วเปิ้นก็อ่านหมดละ แต่ตุ๊ลุงก็ เอามาหื้ออันศรัทธาได้พอได้ฟังเลย อินเทอร์เน็ตนะ เอาเริ่มตั้งนี้ไปเนาะ เอากำว่าโจกดีกันเนี่ยเนาะ เอากำว่าโจกดีก่อน ดีมักมาพร้อมกับความเพียร ความเพียร สังคมไทยเฮาเนี่ย เพราะว่าเคยสังเกตมาว่า ไผที่ประสบความสำเร็จมักจะสรุปง่ายๆว่า โจกดีแต๊ โจกดีแต๊อะ โจกดี กำว่าโจกดีนี่ แต่ความจริงนี่ ตี้โลกบ่เกยบอก นั่นก็คือ บ่มีความสำเร็จใดตี้มาเพราะโชค เนี่ย มันจะโจกดีเสมอไปนะ ในกำว่าโจกดีตี้คนอื่นมองหันนะ ผ่อหัน เบื้องหลังคือ ค่ำคืนตี้นอนบ่หลับเนอะ วันตี้ถูกปฏิเสธซ้ำๆ วันตี้ล้มจนแทบไม่มีแรงลุกขึ้น แล้วก็หยาดน้ำตาก้าตี้บ่เกยมีไผฮับฮู้ ผู้ใด เปิ้นว่าผู้คนต่างชื่นชมในความสำเร็จงดงาม ในความงดงามของดอกไม้นะ ดอกไม้ แต่น้อยคนนักที่จะหันความลำบากของคนปลูกเนี่ย เปิ้นว่านะ คนปลูกนั่นก็สำคัญอะนะ ตี้หันว่า โอ้ ดอกไม้นี่งามนำเลยนะ คนปลูกมันน่ะ มันต้องใส่ปุ๋ยยาใส่น้ำกันน่ะ อย่างคนตี้ตักกินน้ำน่ะ จะไปลืมคนขุดน้ำบ่อเนอะ คนขุดน้ำบ่อนี่ก็มีบุญแต๊ๆ เนี่ย เบื้องหลังความสำเร็จ กันมีคนขุด เฮาก็บ่ได้กินน่ะนะ มนุษย์เฮานี่มักจะ เพราะว่าจะมีความย้อนแย้ง ในตัวเอง แลกเปลี่ยน เปิ้นว่าแลกเปลี่ยนนิสัย อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ย ก็เดี๋ยวกันเนี่ย เปิ้นมีดูทั้งหมดนะ ถึงไหนอะ โชคดีที่ เปิ้นก็ว่า มนุษย์คนเฮานี่มักจะย้อนแย้งในตัวเอง อยากเปลี่ยนชีวิต แต่ก็บ่ยอมเปลี่ยนนิสัยนี่ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ย โชคดีที่บ่ใจ้เรื่องของการเสี่ยงดวงนะ แต่คือวันตี้ความพร้อมเดินทางมาพบกับโอกาสนะ โอกาสจังหวะเนอะ ถ้าในเฮาบ่ฝึกฝน บ่เตรียมพร้อม ต่อหื้อโอกาสอยู่ตรงหน้า ก็บ่มีปัญญาคว้ามันได้ นี่ แต่กันเนาะ ต่อหื้อจ๊า ก็ต้องเดิน เนี่ย ต่อหื้อจ๊าก็ต้องเดิน ต่อหื้อเหนื่อยก็ต้องทำ ต่อหื้อบ่มีไผมาตบมือ ก็ต้องไปต่อ เนี่ย เมื่อใดที่เฮาสร้างเหตุได้เช่นนี้ เมื่อนั้นผลลัพธ์ก็ ที่ผู้คนเรียกว่าโชคดีก็จะเป็นของเฮาอย่างแท้จริง จบลงไปก็ม่วนซะแต่ แหมบทหนึ่ง อันนี้ก็เน็ตเหมือนกันเด้อ จากเบิ่มจรัญ อันนี้เปิ้นว่าทุกสิ่งเริ่มต้นที่ใจ นี่ มีแหมบทนั่นนะ เพราะมโนปุพพังคมาธัมมา มโนปุพพา มโนมยา ไอ้น่ะ มันจะบาลีเถินนะ อันนี้บาลีแต๊น่ะ ถ้าหากว่าการเตรียมการนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ใจ ถ้าต้องการเป็นคนดี จงเริ่มตี้ใจ เนอะ โดยการละความคิดชั่วเสียก่อน ละความคิดที่ชั่วร้ายเสียก่อน ถ้าต้องการที่จะทำบุญ จงเริ่มตี้ตัวเฮาเอง แน่ ทำบุญนะ เริ่มที่ตัวเฮาเอง โดยการละประพฤติกรรมหยาบๆ และก็บาปเสียก่อน นี่ ถ้าต้องการปฏิบัติธรรม ก็จงเริ่มจากตี้บ้าน เพราะว่าด้วยการเฝ้าดูจิตใจ บ่หื้อหงุดหงิด บ่หื้อจ่มซ้ำหื้อลูกหลาน จงเป็นร่มโพธิ์ ร่มไทรของลูกหลานญาติมิตรเด้อ ถ้าเป็นร่ม ฮ่มบ่าป๊าว ฮ่มตาลกาเนี่ยนะ หรือฮ่มบ่าขวิดเนี่ย แปลว่าหยัง ขวินนะกา ร่มบ่าขวิดเนี่ย กับคนในบ้าน แล้วเปิ้นก็ว่าหยุดทำชั่วได้ ก็เป็นคนดีแล้วนะ ถ้าเฮาหยุดความชั่วได้แล้วก็เป็นคนดีได้ หยุดทำบาป เพราะว่าหยุดทำบาปได้ก็เป็นบุญของเฮาแล้วนะ หยุดทำตามกิเลสได้ก็คือการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแล้ว ไอ้ดอก หยุดสิ่งที่จะ เพราะว่าหยุดสิ่ง มันจะยากถ้า ทุกสิ่งมันจะยากถ้าเฮาคิดเยอะนะ เฮาคิดหนักนี่นะ แต่บ่ลงมือทำ เริ่มตี้ใจ จบตี้เฮา เบาที่สุด นี่ จบลงไป บทหนึ่ง ข้อธรรมเนอะ แหมบทหนึ่งลงเนอะ การตื่นฮู้ แปลว่าการตื่นฮู้นี่นะ ก็คือประตูสู่ความสงบ นี่ ตื่นฮู้ก็คือตื่นอกตื่นใจ การตื่นฮู้บ่ใจ้การเห็นปาฏิหาริย์นะ บ่ใจ้หันปาฏิหาริย์นะ แต่คือการเลิก แปลว่าเลิกหลอก เลิกหลอกตัวเอง แต่เลิกหลอกตัวเองนะ การตื่นฮู้คือการตื่นจากฝัน เนี่ย เพื่อมาพบเจอกับความจริงที่โคตรใจร้าย ที่โคตรใจร้าย ว่าเฮากำลังขังตัวเองอยู่ใน กายตี้รอวันเน่าเปื่อย ดู ว่าเฮากำลังอยู่ในโลกตี้บ่มีอะหยังชัวร์สักอย่าง เนี่ย อยู่ในสังคมตี้สวมหน้ากากเข้าหากันคือผลประโยชน์ เนี่ย ถ้าเฮามีผลประโยชน์กับผู้ใด ผู้นั้นก็จะได้มาอู้กับเฮาอะเนาะ มาหื้อเฮา ความสำคัญ เพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ถ้าเฮาประโยชน์ในอนาคตก็ถีบเฮาส่งแล้วกะ เอ้ยเนาะ การกล้าเผชิญหน้ากับความจริงโดยบ่หลบหนี หรือว่าหลอกตัวเองก็คือการตื่นรู้นั่นเอง ตื่นจากความหลง เลิกฝันลมๆแล้งๆ เนี่ย ฮู้เท่าทันกิเลส ตี้หลอกหื้อเฮาวิ่งไล่ตามเงา เนี่ย การยอมรับว่าสิ่งตี้เฮายึดถือน่ะ บ่จีรังยั่งยืน การยอมเจ็บหื้อสุดในทีเดียวก็จบนะ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการตื่น ลืมตามืนตาหลังจากหลับใหลในอวิชชามานานแสนนานเนี่ย อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย ศรัทธาเนาะ อวิชชาคือความไม่รู้ ความใบ้บอด จบลงไปนะ อันนี้ก็คือเป็นการ มาในอินเทอร์เน็ตเด้อ ศรัทธาญาติโยม มาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ให้ศรัทธาได้ฟังกันไป เปิ้นบอกแหมกำหนึ่งว่า แค่ดีกว่าเดิมทุกอย่างก็ปอเนี่ย เมื่อถึงวันนี้เฮา แค่ว่าเฮาดีกว่าเก่านะ ว่าเฮานี่ฮ้าย เรียกว่านี่เฮาดีนะ ก็ดี ปอดีละ บ่ต้องพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดนะ แค่เป็นคนดี ดีกว่าเดิม ใน ทุกๆวันก็ปอแล้ว อะหยังตี้ยุ่งๆก็ค่อยแก้ อะหยังตี้มันแย่ๆก็ค่อยสร้างไป อะหยังตี้มันหนักๆก็ค่อยปล่อยวางเนอะ แล้วก็อะหยังตี้ค้างๆก็ค่อยๆทำไปนะ บ่ต้องฟ้าว เพราะว่าอย่า ย่ำอยู่กับที่ แต่ไป อย่าย่ำอยู่กับตี้นะ เปิ้นว่านะ อย่าย่ำอยู่กับที่ ใจ้บทเรียนตี้มีพัฒนาวันนี้ หื้อดีกว่าว่านะ อย่าปล่อยหื้อสตางค์มีอำนาจเหนือสติเนอะ เนี่ย อย่าปล่อยหื้อทิฏฐิจมอยู่กับปัญหา อย่าปล่อยหื้อกิเลสมีพลังเหนือกว่าปัญญา อย่าปล่อยหื้อน้ำตาไหลขึ้นหน้าผาก บ่ใจ้ สุมาเต๊อะ อย่าปล่อยหื้อน้ำตาไหลทิ้งและโง่เหมือนเดิมเนี่ย ท่องไว้ เฮาจะทำพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้นะ ให้ได้ จบลงไป ศรัทธา ขอถามกันเด้อ ขอถามเหมือนกันนี่ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยม อู้มาเสียงแหบเสียงแห้ง ตุ๊ลุงก็จะได้ยอบยั้ง ให้กำเนาะ ก็ประกาศเป็นอันหื้อศรัทธาได้ฮับรู้หน่อยเนาะ แจ้งว่าแปดวันพุธได้เข้ารายการเด้อ มากำๆกับวันเสาร์เจ้าเนาะ ศรัทธา ก็จะได้คืนเวลาให้กับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก่อน วันนี้เฮาแตนเปิ้น ผู้เปิ้นจะแตนเฮา วันนี้เปิ้นติดภาระธุระเด้เนาะ เนาะ เปิ้นอยู่ก็เฮาแตนเปิ้น ถ้าว่าเปิ้น เฮาอยู่ก็เปิ้นแตน แตนกันไปอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนั้นวันนี้ก็ได้อู้มาก็เป็นเวลาอันสมควร ก็จะตัดสัญญาณไปตี้น้องเจเจ เนอะ อยู่ตังลุ่ม คุมอยู่ตังลุ่ม ได้ลิงก์สัญญาณไปตังลุ่มกำเนาะ วันนี้ได้บริหารเวลามาก็ถ้าว่าอู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็สุมาอภัยเนอะ กับป้อน้อยป้อหนานป้อจ๋านลำวัดกันไป ต่อไปเอาปอนนี่ก่อนเนาะ ปอนจบเวลา รายการเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เจริญ ปอน